समझिरकुन जय सेवा। बतलितके पद्मलपुरी काकोना मावा बाईना जागातगा नालुंग कैकना सिल्ले। नालुंग कैकना बारितके मावा आदिवासी धर्मतगा, गोंडी धर्मतगा, नालुंग कैकना बगन माकते करे मासिर सिले। नालुंग सगना बीड़ी पाटातगिरे पैसो। सारवीरा बीड़ी पाटा मंता, एड़वीरा पाटा मंता, सीवीरा मंता, नालवीरा मंता, बदे बीड़ी पाटातगिरे, नालुंग सगनगागिरे, नालुंग कैकना पुतला पैसेनाल दिसेर सिले। अदेन लासी, जो बाहन मावा काको मंता, अहने मावा काकोन उपुस्तेके सोबा दिसांता आनी नालुंगते सगनुर माने मानेर इंजरे मावा विचार मंता। बारीतेके इंकेटके मावा गोंडी धर्म सपा बुले मासी मंता। मावुर पेदल्कु जरसी विचार किसीकुनु, काको बहन मंदांता अहने कियाना, आयंग अव बोम्मनुन उपुस्तके मला नाड़ीता रो पीड़ितगिरे सपा करबानल दिसंता इंजरे मीकुन समझिरकुन कैक जोड़े किसी वेहांतोन। पद्मालपुरी काकोनी कलिपुट आकी इंजेर वेहांतोन। वड़कता वेड़ियल्कुना मंता गोष्ठी। यादराउड़ साधुन जुगदरावुड़ बाबू सोन देविना रूपते कोरता जलमंजरी ईतल वड़कसी मंता। ई पाटनगा ईतल गुमेला पाटातगा पैसा अंता, समदिनगन पैसा अंता, बती नालुंग कैकनातगा तिरसुल डमरू पैसा सिलेने। अद बतलते, तिरसुल पी तब दिसो नी, दूसरे पी तब दिसो। मावा बहन मंता, मावांगनुक बहन मंता, अदन पीसी ताकना इंजरे, नावा विचार। समझिरकुन जय सेवा।